Qularnanngitsumik pingaartumik angalaartartunit tupinnartunik takusassaqarnartassaaq immaqa iluamik nassuiarneq ajornartut ilai. Imaluunniit soqutiginartut inuit allat nikinneq ajortut takunngisaannagaat. Hans Nielsen illit qanga angalaartorsuugallaravit soorlu nunat timaanut? Nunat ilaanni immaqa eqqumiitsunik naapitaqartarsimassagunarsuutit. Nassaamik angalaartilluni nunat timaanni itsarnitsat arlaqarsinnaasarput. Pingaartumik makkua ikorsimavitoqarsuit tikillugit misissualaarlugit immaqa takusassaqartarsinnaagaluarput nagguigisarsimagamimmi. Ataasiarluta aamma uagut Ujarassuit timaani ikorsimavitoqarsuit. Tassa assaasoqarmat taamani Ujarassuarni assaasut ilaat, Eigil Knuth ilagalugu pingasuulluta. Taakku ikorsimavissuit assaavigaagut tamatta immikkut. Kisiannimi assaassuteqarpugut tassa ujaqqanik savitsinniillu. Taakkua ikorsimavit iluisa naggusimaneri piiarlugit. Tupinnaqaaq nassaassaqassusia. Tassa ukkusissaq, pingaartumik ukkusissanik sanaarpassuarnik. Tamakkulu uagut nassaagut naalakkat piumasarmatigit tassa tunniussortarpugut. Uagulluunniit ilaa suusut nalusarpagut. Tassa oqaannartarput immaqa meeqqat. Tassa immaqa meeqqanik sanaaritittarpaat. Sumut atortuusoq uagut nalugatsigu. Uanga taamani assaalluta alliugama. Taava ikorsimavissuit alliit ilaat assallugu ilakkulinni aamma immikkut tamarmik suliaalluni. Iluimik ammalortuusaramik soorlu aneriaqartarlutik. Assallugu aneriaata killingani taava ukkusissaagunartoq nuisilerakku. Misissornialeriarlugu inuup niaquatut ittoq nuisilerakku tassa ilaliinnarlugu pileriallarakku. Inuup niaqua kiatitalik. Tassa qiperugarsuaq. Taava takulluariarakku ilakka qaaqquakkit. Tassa pingasuulluta kaanngartinniaraluarparput. Kisianni aammami assaassutileqannginnatta iluani samunga assannginnatsigu aammalu piffissaqanngingajakkatta akunnerit marluinnaat tassa piffissarigatsigit. Aalariartinnagu qimapparput. Isumaqarpugummi uagut taannalu kalaaleqatiga immaqaana tassani inillit assiliatigiinnarnagu immaqaana upperisarsiornerminnullu una illersuutiginiaraat. Tassa ukkusissaq inuttut suliaq, inuup niaquatut kiatitalittut. Qanoq isumaqavinnersuunaluartaat. Makkulu allat aamma takusassat nunarsuatta isertugaatai. Taanna aatsaat eqqartukkat tassa qallunaatsiaat illukorsuini nassaararsi. Naagga. Kalaallit ikorsimavissuini. Tassa aasisartut kalaallit nunat timaani ikorsimaviani. Soorlu ujaqqanik qularnanngilarlu saattunik qulisartakkanik imaluunniit tuttut amiinik qulisartakkanik inigineqartartuni. Taanna nassaararput. Assakkutsigu immaqa sakkuutigissaarneruvoq suli amerlanerusunik nassaarsinnaagaluartoq. Taakku ikorsimavit ilaannaat assakkat. Allamik takusassalissuusissaaq. Aamma angalasartut allat uangaannaanngitsut misissortartut aamma takusassaqartarunarput. Makku ingammik qallunaatsiaat illukoqarfii, kalaallit illukoqarfii, kiisalu ilerrit, kalaallit ilerrit sumiluunniit tamani naapitassaasut immap sinaani nunat timaani. Tamakkua immaqa aamma uagutsinnut soqutiginarsinnaasunik ilisaqartartumik oqaatigineqartarmata. Tamakkuninngalumi aamma nassaartoqalaartartoq nalunngilarput. Aamma taatoqalualaartoq saavara Kangiusami narsarsunnguami pisakkat qulaani pavani innaarsuup killinga qangattami. Tamaanga ukalerniarluni qangatta taanna paaqqutilerlugu itsuarsimagamiuk. Itsuarlugu tamaani qinngorpasialaartumik takulersimavaa suunuku qisuararpassuit. Taava pulaffigalugu misissulersimariallarai. Oqarpoq paaguserpassuinngooq. Qisuararpassuit sanaasat, soorunami sanaasat illuatungaa aminninngorlugit. Misissoramiginngooq qisunik sumik sanaajusimasanersut. Paangulluinnaviinnik sanaajusut oqaatigaa. Kisianni paagusaanissaat aamma nalornipajaaraluarpaa nammineq ilitsoqqussatik eqqaagunikkit. Puisip najungasuinnaviinik paattuuteqartartut taamani nalunnginnami. Taakku sumut atortuusut nalugai. Aalariartinngilai nalugamigit tigugaluarunigit torfissaqartinnginnamigit. Taanna qaarusuk inoqarsimava imaluunniit inigineqartarsimasoq? Naamik, inigineqarneq ajortoq. Kisianni eqqaami misissoraluarami ilivermilluunniit takusassaqassasugalugu. Kisianni ilivertaqanngitsoq oqaatigaa. Tassa taakkua paaguserpassuit ataatsimut ilioqqarsimasut eqqaani iliveqarani. Susaasimanerpugut taakku. Nuna annertoqimmat tamanna angalaarfigineqartartoq. Immaqa aamma soorlu ujaqqanik makkuninnga assigiinngitsorpassuarnimmi ujaraqarmat. Eqqumiiginarsinnaasunik naapitassaqartarsinnaasagaluarput ilaatigut. Illit ujaqqanik soorlu eqqumiiginarsinnaasunik angalaartarninni takusimavit? Tassami aaffarmi tappavani ujaqqat assigiinngitsut takusaqaavut kisianni nalusarpavut suunersut. Kisianniuna qangaana uanga angalagallarama ujaqqanik anginngitsunnguanik allagisannik katersaateqaraluarama. Tassa kaasarfimmiulersortarama ujaqqanik anginngitsunnguanik assigiinngitsunik allagisannik. Taavalu tassa uagut Qoorummut pissukkaangatsigit ataatsimut iliorarlugit katersaatigigaluarakkit. Kisianni uninnganerma kingorna uninngaarlarlungalu kangimukaraluarama qaliatsinniitikkaluarakkit. Tammaagakkit immaqa iginneqarsimagamik. Pavaniuna ujarassuit timaani isukasianik pisartagaanni. Ila taanna una isumaqarpunga saffiugassanik peqartoq. Tassaana ujarai allaavallaaqimmata. Soorlu makku ujaqqat angissutsiminnut naleqqutinngivissut, ujaqqamik soorlu kivissinnaasat imaluunniit ilaat milluutissat atsiginnartut. Angissutsiminnut naleqqutinngivissut oqimaatsorujussuusaramik. Tassa taamani marluulluta Piitaraq aapparalugu tappavani aavaratta. Tassa tamakku tupigusuutigisarpagut. Isumaqarpunga ujaqqat tamakku akoqartut. Immaqa saffiugassamilluunniit allatulluunniit ittumik. Aammaana taamani ingerlaartaasit marluulluta allaginiakkagut soqutaavallaanngikkaluarlugit kussinikasik tikeriallaratsigu. Allattarfissiannaviinnik tassa taamak taagoratsigit. Tassa soorlumi meeraagallaratta atuarallaratta allattarfigut. Kussinikasik qummut tamavimmi saattuararpassuarnik allattarfiit assigiinnik peqarami. Taava tikeriarlugu ilaannik aserorilluta taannaqa allaqattaalerpugut. Tassami soorlu meeraagallaratta allattarfigut. Aamma tassa suunerput taakkua sumik akuliusimanerput ujaqqat. Ila taamaapput angallavimmi ujaqqat assigiinngeqaat. Tassa taanna agiatsiaani taamaapput soorunami takunnittunut tikitsisunullu ilaagama. Taavalu uninngalillarama ilinniartut ineqatigisarlugit paasiniarakku taanna ujarak. Oqalualaarisarlugu soorlu ujaqqat manngertut sorliit ilagineraat. Tassami taanna ujarak agiatsiaakip tungaaniittoq manngertorujussuugami. Naamik ujaqqat taanna kassukkaluarlugu taanna nuisarnga killissaannginnami. Makkuluunniimmi tassa saviit ukusartut sisaasaramik makku nassunnik tigummiviit qaallit. Tassa taamani assoruulluta kigarniartaraluaratsigu tamakkuninnga. Makkummi ujaqqat allakiarsinnaasarmata. Taamaallaat aqerluusatut isillanititaraangat. Tassa piaraangatsigu sumilluunniit killaallassimaneq ajorpoq. Taava kingorna paasiniaraangat tamakkununnga ilinniartut atuagaat taanna eqqutaralu. Tassa ujaqqat manngertorsuit ilaat. Taavalu oqaatigineqarpat piaraliornermut atortut. Tassa tamassa ujaqqat taama ittut. Manissaatit. Immaqa tassa tappava tamakkununnga atortussiat ilaat ujarassuaq taanna. Qanoq annertuva taanna ujarak? Ila, ila annertoqaaq. Qaarsuuvoq avannamut nunngarutaalluni. Tassalu qillertorsuulluni taanna nuisarnga. Soorlu samunga atasunik milaasaqarpoq. Samunga qinngorsimasutut ittut. Tassami appalaartorsuarmik pisartaat ujarassiuut tikinnikuuaa. Taavalu tassuuna peersiniarfigisimagaluaramiuk, nuisarngatigut, maninneratigut, killissimanngeriaramiuk, makkua ujaqqerisut sakkui atorlugit. Qussaattat. Taava nuna assariarlugu. Maani nunap iluatigut, nuna matusisup iluatigut uukkarsiffigisimavaa. Taavalu uukkarsiffigisimariarlugu taanna nuisarnga matoorsimavaa nunamik. Nalunaaqutsiinnarlugu ujaqqamik napasulerlugu. Taavalu kingorna uagut aavariartut tappavunga ilatta siumoriataarsimagaangamikku. Tassa uagut taamani oqartarpugut ujarak soqutiginartuunngippat taamaasiorneqarsimassanngikkaluarpoq. Soorlu matuugaassanngikkaluarpoq. Ilami ilimasiani taanna qillernera nalunaatsorujussuugami. Taanna ujarak. Tassa matoortissimavaa ilaminut, kiffaminut kalaallinut. Immaqaana soqutigisimariaramiuk taamaasiorsimagaluarpoq. Taavalu kingorna nuisiterneqarpoq tamakkua uliit tamaasa piiarlugit. Siornatigut isillugu nuisillugu. Kingornami allanit takuneqarsimava ujaqqanik ilisimatuunit? Naamik, kingorna allamik orninneqanngilaq. Tassa taanna nalunaqarunanngilaq, Paartorsuaq Piitarsinnimik ateqannguatsiarpoq. Ujarassiortoq. Kigannersami aamma taanna ukiilluni ujarassiortuuvoq. Hansi, illit assigiinngitsorpassuarnik nunatsinnut tunngasunik naapitaqartarsimallutillu misigisaqarsimavutit. Aamma nalunngilara allattuisimasutit tamakkuninnga oqaluttuarineqarsinnaasunik. Atagu taakku allattukkatit tusalaariassagigut? Aassiit nersuteeraapput nunamiuttat ulorianartut qilasoorujussuit. Taamaattumik uloriasaarutigineqartartut. Uanga assimi angilaartumik takusimanngilanga, mikisuaraannarnillu takusarlunga. Assannik pinnguareqquneqanngillat, erniinnartut oqoqquneqartarlutik. Allisoortunngooq inuaqaratik ulorianartorsuummata. Oqalualaarineqartarpoq aavartunik isiginnaarneqarsimasoq, angisorsuaq qimaasoq, aassiup aaqqatut atsigisup malikkaa. Tassaqaanagooq uummatikkujaa. Aamma angisoq allat isiginnaarsimavaat pangalittorsuaq, saneraanigooq soorlu minngorsuaq. Pileriarpaat aassinguna nipingasoq. Angisorsuaq pangalinniarluni uppiinnallarmat pilerpaat aassiup angisup aava milluarlugu aaverlugu toqussimagaa. Oqaluppalaatoqqat kingornutaqattaartuakkat aassiit pillugit taama oqalualaarineqartartut tusarnaartarpakka. Aamma una affarmik taserpassuit ilaat uumasoqarsugisaasartut. Tatsillit takunniffiginiarneqartartut isortuugajupput, taamaattumillu puttalaartunik aatsaat takunniffiusinnaasarlutik. Tarsartuup tasersuanik taasartagarput uumersuaqarsugisaasarpoq. Tasersuup taassuma kitaatungaani kuuk Qaamasup kuuanik taaneqartartoq aavartut naluarlu ikaartagaat tasersuarmut tassunga kuuttuuvoq. Kuullu angajaarami tatsimut isortumut toqarnera samunganga qaammarsimatippaa. Aanaga oqalualaartarpoq Qaamasuliarlutik aavartunut ilaalluni. Qaamasup kuuata sinaanut periarlutik angutitatik avissaaqqutut utaqqillugit kumarsuutilersimapput. Tassaniinniarlutik kisiannigooq ilartik oqarmat: Kakku suunuku? Ammunngooq qiviariallaramik kuup akuani qaqortorsuit marluk kuummut majoraasarusaartut. Qilalukkatunngooq qaqortutut angitigaat. Soorlumigooq tassa qilalugarsuit. Sangoriarlutik tatsimut pulagaangamik saqqummeqqittartut. Ilaannigooq tatsimut isortumut pulagamik takkuteqqinngillat. Oqalualaartorlu oqarpoq: Tassagooq ulersuup niusaasa ilaat. Qangarsuarmit sermip sassariartornermini nunat kangerluillu matoortarsimagunarpai. Nalitsinni Kangersuup kujammut qinnguani sermeq iigartartoq kiaanngeqisumik tunuariartorpoq. Iigartartullu silammut killiffigisimasaraluat takuneq ajornarani nuna killingiussaarissorsuulluni qarsungalluni naasoqarsinnaasuutullu isikkoqarani takussaasarpoq. Tamannali tininnerusaanik taaneqartarpoq. Nunatarsuaq kangeqqullugu qangarsuaq kangerluisimagunaraluarpoq. Maannakkullu sermimik tamarmi qallersimavoq. Narsap kangiatungaatigut nakkaaneqarluni. Narsap kujataani sermimi nuugaasarsuaq Ujarattaap nuugaasarsuanik taaneqartarpoq. Qangarsuarooq Ujarattaaq immap angumagallarmagu pulaqqasorpassuit Ujarattaap nuugaasarsuanut serfaarniutillaaraat. Maannakkullu sermip killinganut kilometerpassuarnik ungasissuseqalerpoq. Sermip ingerlanermigut immap uumasui minnerusut marranngortittarunarpai. Pingaartumik sermip qanittuani tininnerusaami tamakkorpassuit takuneq ajornanngillat. Pinnguaqalugillu nuannerluinnartarlutik. Qulloriarlugillu suussusii takuneq ajornartaratik. Qallunaatsiaat eqqartoqqilaariartigit. Nunatarsuup kujataatungaani Qamanaarsunnik pisagaanni kuummit sermimillu ungalusimaneqartumi ungasissorsuunngitsukkut nassaarineqarpoq ukkusissaq igarsualiaasimagaluartoq. Ilullisimagaluarlunilu qulaatungimigut uukkarsimariarmat taamaatinneqarsimasoq. Immaqaanagooq qallunaatsiaat uffarfissualiaraluat aseroriarmat taamaatissimasaat. Angeqigamilu angutinit arlalinnit aatsaat angallanneqarsinnaagaluartoq oqaatigaat. Qularnanngilarlu qallunaatsiaat nalaani Qamanaarsuit immap angumagallarmagit ukkusissaq taanna suliarineqarsimasoq. Oqareerpunga qangarsuaq sermip ingerlanermigut nunat kangerluillu matoortarsimagai. Anersaana Ujarassuit timaaniittoq Qallunaatsiaat nunaannik taaneqartartoq qangarsuaq immap angumagaluanngilaa. Aanagami oqalualaartarmat nammineq silattorluni isigisarsimallugu Ujarassuit kujataani kangianiittoq nuna Kangilinnguanik pisartagaata kangiatigut sermeq killisaatitut illuni nuisimasoq. Tassali ilimanarsinnaalluni qangarsuaq sermeq tiffasissorsuugallarmat Ujarassuit kujaqqullugit kangerluisimagaluartoq. Aanaga oqalualaartarpoq aavartunut timaalianut ilaasaleqqaarami Qallunaatsiaat nunaata kitaatungaani kuuk iluarsagaasoq takusaleqqaarlugu. Immaqaanagooq ikaartarfeqarsimagaluartoq. Kingornagut kuup supisarneratigut suliarisaanera malunnarunnaariartuinnarpoq. Taassuma nunap kitaani avannaani Atanernik pisartagaaniippoq Quassugaq, ukkusissarsuaq, tassaniipput kigartugarsuit qallunaatsiaanut allagaritinneqartartut. Itisuunngorlugit kigartugaapput, aputit silaannaallu ukiorpassuarni nungullartissinnaanngisai. Qallunaatsiaat illukui Nuup Kangerluaniittut nalusai suli arlaqarunaqaat. Qularnanngilarluni qallunaatsiaat illukui kalaallinit nanginneqartarsimagunartut. Qoornoq qallunaatsiaanit nunaqarfiusimanersoq siornatigut ilisimaneqanngilaq. Qangatsiarliuna assaanertigut paasineqarpoq qangarsuaq qallunaatsiaat nunaqarfikorisimagaat. Kalaallit illukorujussuit ivigarissorsuit Illorpassuarnik taasartakkagut, qanga uagut meeraatta ikkagilluartakkagut, sunaaffa qallunaatsiaat illukui kalaallit nangiinnarsimasaat. Assaanikkut tamanna paasineqarpoq nersussuit saarnganik nassaartornikkut. Qallunaatsiaat illukui oqalualaassarsuugaluarput, assaanikkullu nassaarfiusinnaagaluartut. Nuummi Kangerluani qallunaatsiaqarfiit arlalissuit assanneqanngillat. Immaqalu taakkua arlaanni qallunaatsiaat pigisaanik akisuunik nassaassaqaraluarpoq. Aaffarmi nunap timaani aterpassuarnik ukkusissani qaarsunilu qalipagissuni takuneq ajornartanngilaq. Immaqalu qallunaatsiaat aqqinik ilaqartartut. Ujarassuit timaaniippoq Ujaqqamik qaqortumik taaneqartartoq, atermik ilisiffigineqartartoq. Ujarassuit timaaliaqqaap Ujarak qaqortoq tikikkuniuk atini aqerlumut ukkusissamulluunniit kigartorlugu Ujaqqap qaqortup qangatsersimarnganut ilissavaa. Uangalu timaalianut ilaaqqaarama taamaaliorpunga. Ujarallu qaqortoq nueriaqaarput tatsip avannamut qinnguata kangiatungaani qaarsup qaani ujarak qaqortorsuaq soorlu kisimi isigeqqusoq. Tikeriaqaarput qangatsersimarngani tamassa aterpassuit. Isiginnaarlugit nuannerluinnartartut. Ilaasalu qanoq nutaanngitsigisusii ukiulernerisigut takuneq ajornartaratik. Ataatap oqaluttuuppaanga siornatigut amerlasimagaluarnerarlugit. Aavartulligooq ilaat aqerlussaaruttooriaramik taakkuninnga tigooqqaasimanerat ikilissutaagaluarami. Maannakkut kingumut amerliartoqqilersut oqaatigai. Qanorli ilanngartigaasimanngikkaluarunik amerlatigigaluarnerput. Uninngalerlunga tusarpara aavartunit aterpassuit taakku eqqarneqarsimasut. Tamannali ilumooruni soqutigittaannertut isigisariaqarpoq. Taakkumi aterpassuit siulitsinnit kingornussassatut erligisassatullu isumaqarfigisariaqaraluarmata. Qangarsuarmit Nuup Kangerlua tuttunniarfissuusimavoq. Taamaattumillu nunaqarfinnit tamanit qanittunit ungasissunilluunniit ornigarneqartarsimalluni. Siuliummi ima mersiusaqanngitsigisarsimapput. Alluitsormiunit allaat Nuup Kangerluanut tuttunniartoqartarsimalluni. Taamanikkummi tuttut amii oqortussaralugit nassuilu piniarnermut atortussaralugit pingaaruteqarluinnarallarmata. Tuttut neqquit naammaleriartut umiarpassuit qajarpassuillu nunaqarfinnit tamanit tamaanga Nuup Kangerluanut ingerlaalersarsimapput. Tamakkulu pulasunik taaneqartarput. Taamalu pulaaralillaraangamik anillalernerminnilu Qoornoq eqiteruffigisarsimavaat. Unniat tuperpassuit, inuppassuit tamanit pujoortitertorsuit. Angutitaat unammerulaartorsuit, paasut eqitartut, qiterlermigaattut, arsaarartut pakassummiittullu. Kiisalu arpaliuttut isiginnaagassanngortarsimapput. Ilannguilugooq ajornerussanatik. Siuliullumi unammerulaartuartuugamik ilanngui nukinittarsimapput. Ilannguilugooq unamiutannguanik inuaqassanatik. Qangarsuaq Nuup Kangerluanut tuttunniakaasartorpassuit Qoorngumut eqiterutillaraangamik. Qoorngorpiami tamarmik tupertortarsimanersut eqqortumik oqaatigineqarsinnaanngikkaluarput. 1963-imiilli Qoorngup timinnguani assaanikkut nassaarineqartut paasitippaatigut tamanna oqalualaatoq ilumoortuusoq. Nassaarfiat Qoorngup timinnguaniippoq. Niaqornat tuapassuit pisartakkatta timinnguaniilluni. Nassaarfiat narsiumanersuuvoq tuperpassuarniarneqarsinnaalluni. Unammerulaarfigissallugulu piukkunnarluinnartuulluni. Tassanerpiaq nassaarineqarput ikumatitsivippassuit angissutsimikkut assigiinngitsut. Siornatigut uagut pullaarisartakkagut. Tamatigullu nunamik qallerneqarsimasut. Taamanikkut nassaarineqarmata Qoorngumi ilinniartitsisuusup qallunaap pulaarlunga tamakkuninnga oqaluttuuppaanga. Titartaassullungalu nassaamik qanoq isikkoqarsimaneranik. Qanormi oqaluppalaatoq assigiinngitsut amerlatigigaluarpat sumiiffissineqarsinnaajunnaakkat. Nunarsuatsinnit isertugaalersut. Aammaliuna siulitta ujaqqat allagisatik ilaginnartarsimanngikkaat. Oqalualaarineqartarpoq Kapisillit kitaani. Qaqqaq Aputituumik taaneqartartoq aqerloqarsimagaluartoq. Taamanikkut piniartut aqerlussaminnik piiaavigisartuleraat. Angutit ilaata ilani oqaluffigilersimavai. Aqerloq qallunaanit paasineqarluni piiaavinngussagaluarpat tamanna piniarfimminnut ajoqutaassanerarlugu. Ilaasa isumaqatigeriaramikku aqerloq nunamik matorsimavaat nuisajunnaarsillugu. Maannakkut ilisimaneeruppoq aqerloq qaqqap suatungaaniissimagaluarnersoq. Meeraanitta nalaani Itinnerani savaateqarnermik aallarniisuugaluaq qallunaaq oqaatigisarpaat ujaqqanik ilisimatuusoq. Nassaallu assigiinngitsut pisiarisarpai. Aamma uanga qarsup naqquanik nassaannik tunisiviginikuuara. Utoqqaq anguteqatiminut oqaluppalaartoq tusarnaarpara qeqertat tunuatigut aavarluni aavartut aqqutaata avannannguani innaarsunnguaq avannamut sammisoq tikissimallugu. Qorsuppaluttumik qalipaatilik. Allageriaramiuk ilanngarsivigisimavaa. Qallunaamullu tassunga piikkani takutissimallugu. Misissoriarlugu tupaksiusoq oqaatigisimavaa pisiaralugulu. Napparsimmavimmi uninngalerama ilinniartut annerit ilaat ineqatigalugu. Ujaqqat pillugit atuagaat takoriarakku oqarfigaara: Tupaksi qineruk. Tassa utoqqarmi tusaasara issuaannarlugu. Qineramiuk oqarpoq: Aajuna. Nassuiaappaangalu tupaksi ujaqqat erlinnartut ilagaat. Utoqqaq ujaqqamik taassuminnga nassaartoq qangali toqoreerpoq. Ujarallu nunarsuatta isertugaatiminut ilanngutereerpaa. Siornatigut tassa aallakaatittarnikuuagut taallugit Eqqumiitsut Nunarsuatta isertai. Qularnanngitsumik inuit allat aamma inuppassuit tamakkuninnga eqqumiiginarsinnaasunik alutornartunillu soqutiginartunillu oqaluttuassaqassapput nunamut tunngasunik. Kisianni imaanut tunngasut eqqumiiginarsinnaasut soorlu uumasut eqqumiiginartut takuneqartartut taakkua eqqartorsimanngilagut. Nikolaj Rosing, illit tamakkuninnga ilisimasaqannguatsiarputit. Suu, ilisimasaqalaarpunga tamakkuninnga. Soorlu makkua eqqarsaatiginerullugit qajartortut takusartagaat assigiinngitsut eqqartulaarsinnaavagut. Taakkua pitinnagit aamma uumasorujunnik takuniartartut, takusaqartartummi. Uanga eqqarsaatigisarakkit piniartut piniartuissuit tamakku tungaatigut namminneq piniarfimminni immami takusaminnik asuliinnarsuaq oqaluttuarniarneq ajoramik. Ilaa uppernaquteqartaramik oqaluttuat. Siullerpaaluunniit eqqartugassara eqqumiigisartagaat, uagutsinnut tamatta eqqumiigisartagarput. Avani arpersiorfiup ilaani niuertoruseqarfik Niaqornaarsuk. Niaqornaarsuup avani iluani innaq timmiarpassuit inigisartagaat, taateraarpassuit, naajarpassuillu inigisartagaat, kisianni piniarfikkuminarluni imannak innarujussuunnginnami. Tassaniuna timmiarpassuit mannilioraangata mannissarnaveersaarfigisarsimagaat. Tassa ukiariaq aasarissilerluni tukersimalerlutik tingiinnarianngoraangat, tassa piaqqinersimaleraangata. Piareertut isumaqatigeriarlutik tamarmik umiamik ornillugu piarpassuarnik piniarfigisarsimagamikku. Tassa qaannat takusartarlugit timmissat piaraat tamakkua allitsigigamikkit naammalermata. Ullut ilaanni isumaqatigeriarlutik ornissimagamikku umiamik qajarpassuutillu. Tikissimariallaramikku suminiminermi ataatsimilluunniit timmiarunnguamik najorneqanngippoq. Piaqqamik ataatsimilluunniit amiakkusoqanngilaq. Tamarluinnarmigooq taanna innaq. Allamunnguaq eqqaananngilaq soorlugooq niggoq, aalisakkat nigguanik soorlugooq tamarmi tanitaq. Allatunnguaq paasineq ajornarami soorlugooq ataaninngaanniit sumi uumasumik majorfigineqarluni piaqqat tamakkua tamaasa nerisimagai. Tamatuma kingornatigut ukiorpassuit qaangiupput suli taanna timmissat inigisartagaat orninneqaqqigani. Suup uumasup nerisimassanerpai? Allaagunanngiippormi tassa imaaninngaanniit nuilluni majorfigalugit nerisimagai. Kangaatsiap siullermik Kangaatsiamiittuummi Qeqertarsuatsiarmioq Piili Jeremiassenimik ateqarpoq. Piilinnguamik taasarparput. Qajartorluni Qeqertarsuatsiaq. Anna, Kangaatsiaq Qeqertarsuatsiaq takusimaviuk? Suu. Innaliuna avallioriaravi. Ikertoorujussuunngitsoq. Kisianni sumininnguamilluunniit ikkarloqannginnami. Qattunganeruoq qillarik aasami. Qajartorluni tamaani ikkarloqarnanngitsumi sarfalikarsuaq takulersimagamiuk. Piilinnguup. Tupigilerlugu tamaani sarfalikaqarneq ajormat taama annertutigisumik ornissimagamiuk. Kimmunngooq sammisoq taanna sarfalikaq soorluligooq aamma uninngaannarluni. Arriitsunnguamik tassami nalunngilarput qanoq qaannat nipaallisakkat nipaatsigisut anguniutaasartut. Qaannat nipaqanngivimmat kingorakannianinngaanninngooq tikikkiartorlugu. Isinigooq naatilermat ammut qiviariallarami. Sunarsuunerpoq. Ulamertorsuuvoq. Ammalorluni. Ilaagooq tasamunga anngaannarsimavoq. Illuatungaaligooq taanna soorluligooq nuisangajaqqeqqinnartoq ikkaligaluttuinnarlunigooq taassuma sarfalikap tungaanut. Siunerissagunarpaagooq taanna. Meqqoqartuminngooq. Meqqulittunngooq isikkoqarpoq. Ninnikaarlunigooq qernertooriaraangaminngooq qaqortuusarlutik. Tulleriaani taamani ninnikaarluni meqqoqartutunngooq ippoq. Unagooq sarfalikaq sakkortuallaaqimmat aammagooq timiginiaruniuk angivallaaqimmat susinnaannginnamiugooq misissorlualaaginnarlugu nipaarsaaqqeqqinnarlunigooq qimatsiinnaramiuk. Sunarsuugaluarnerpoq allamunnguaq eqqaananngilaq soorlugooq qullugissap imaat timaa. Aamma Killormiugaluaq Jonas Schmidtimik ateqarpoq, piniartoq. Tusartarluta Junagooq imarmiorsuup neringajalluinnarpaa. Ilaasa aamma quigisaq taanna ittarsuarnisaq Juna imarmiorsuup iisimagaa tassunga quigisaarusiullugu ilannguttaramikku. Taamaalluni umiamik kangaattaamik periarmata kujammut piniariarlutik ingerlallutik. Pulaarsarakku Juna apersorusulerlugu uumasorujummik takusimanersoq. Pilerpaanga assut tupigeqigakku oqaluttuarissuara. Taama oqarluni pilerpoq: Sukkulluunniit oqaluttuariumaarpat. Tassagooruna aasaroortarmanna qaannat killerniut tusaasaqarniartaraminngooq, soorlu immap iluani allamut asseqanngilaq, soorlugooq kalerraq, soorlu ingerlarpaluttoq. Allaminngooq tusaaffissaani ajugajukkamik soorlugooq qaannat ataaniippaluttoq. Ajornaqimmanngooq ilulissaqannersiorlugit, ilulissat itsernisaqaanut qimaasaramik. Qaangiukkaangallu aatsaat qajartoqqilertarlutik. Taamaalluni ullut ilaanni qaannanngooq arlaliullutik. Nammineq maani manermiut avatikannianniilluni. Aasinngooq kalerraq taanna nipisiorniaraq tagartik. Tusaalerlugu qajaqatini tamakku isigisai ilulissanut qanittunut qimaasimagamik. Nammineq ilulissanik qanittoqanngimmat tassani uniinnarami. Iluliaq sammillugu qajaqatimi qimaaffigisaat. Taamaallunigooq ilulissap taassuma eqqaatigut puisersuaq nuigami, taannaqagooruna portugillarlugu. Puttagaluarsinnarlunigooq morsulluni. Aatsaanngooq morsusimatsiarsoriniarlugu tungaminunngooq nooriarsimagami, nooriarnermi neragooruna atorsuutigalugu soorlu puisimut ilaa. Taama sukkatigisoq qimaariaraluaruni iluaqutaanngimmat unilluinnaramigooq. Taamagooq nuisatsiallarsinnarluni morsuppoq. Morsummat tassani uninngammersoraluarluni aallaanigooq amugamiuk koortuuni. Pasuliinnaq piareqqissaarlugu allaminngooq illersuutissaqannginnami paasigamiunngooq puisaanngitsoq. Nuisanera angivallaaqimmat. Taamaallunigooq nuiriallarami naakkiarfissanngooq ungatilaannguatigut. Ilagooruna qungaseq. Umeqarpoq puisitungajak. Kanngussaasannguaninngooq, qillaareqqinnannguani. Umisagut nuanilluuna imakkusarluni. Isaagooq allamunngooq asseqanngillat soorlu puutaasilluni pusingasut. Puisinngooq makku isaatut isersimanngitsut silammut tinupasut. Aammagooq imanna soorlu saavilluni. Isiinngilaani soorlu imanna sannikannerluni. Isai uku angeqaat assani imaaleriarlugit taamanna usserpaa. Ukugooq tinupanertaa ilanngukkaanni puutaasutut angitigipput. Silammut tinupallutik. Kisianniuna aamma kusanaqutigigamiuk isai uku kajallallutik. Soorlugooq kanngussak. Taamagooq qillaareqqinnaartigisunnguanik ammalluareqqinnaanik sinaakkutillit. Taamaattorsuaq iluarunanngimmat aallaanigooq piareersimagamiuk. Aallaaffissagunarugamiuk. Unagooq isi taama angitigisoq uniornaviannginnamiuk. Taama qanitsigisoq isaatigunngooruna seqquinnaqqillugu aallaaniuk eqikkamiuk. Qangaligooq qernertualussuit pissikaannguarsi. Tassalugooq ajorsaamorsuut. Morsisimatsiartoq timaagooq angigunaqaaq taama quttuppaa. Assakaasorsuullunigooq timersua nuigami allaanngeqqinnaaramigooq soorlugooq qullugiarujorujussuaq. Ulamertorsuaq aammagooq meqqulittunngooq isigaa. Kisianni oqqanut ittorpiamik meqqoqarnersoq paasinngilaa aammagooq una assakaasorsuugami. Tassanigooq sakkukilliartuleriannguarluni morsukkami kingornarujorujullu sukkut takkuteqqigani. Sunaagaluarnerpoq. Tamakku ukua siluusarunilluunniimmi. Asuliinnaq oqaluttuaannaavianngimmat piniartut taamannak, piniartorsuit qajannguartillu qittaatigiumanngitsigalugu piniakkatillu taamannak takunnittartut. Imannak uppernarsaatissaviinik assorsuaq ajorsarnartarpaat. Immaqa saanikoqarsinnaagaluarpoq tamaani itinersuarmi killiit tunuanni. Aamma tassunga tunngatillugu eqqaalerpara oqaluttuarsiara. Oqaluttuussisoq assuin tatiginarpoq. Qavanigooq Kuisiartumi. Natsersualissuarmi qangatsiaq. Natsersuarniartoq qaannat marluk. Aappaa angisoorsuarmik natsersuarsimasoq tunummut aallarsimagami. Kalittorsuaq taanna aappaata sanilersimallugu ingerlaarusaartoq. Seqineruvoq kingorarimillugu. Alianaattorujussuugaagut ila. Ingerlaarlutik. Taallillarmannguuq. Kingumut qiviariallarami. Ilaanagooq qungaseq. Nuisimavoq qungaserujussuaq. Aattakuttooriarluni. Ajornaqimmannguuq. Nalunngilat ima qaannap kallutai puisinut. Nusunnermi ataatsimik pingasut tamarmik ataatsikkut katattartut. Ajornaqimmat una kiinngitsoortussaanngimmat kalitarsuani taanna nusussaatigalugu tamarmik qimatseruttuleqaat. Unnia natsersuaq taanna kiigamiuk, morsuukkamiuk, kingornarujoruillu, sukkoriit takkueqarani. Misigilerpoq taanna natsersuaq kalutiminut allaat tamaasa tammariorlugit. Sunaagami uumasuunerpoq. Qanoq isikkoqarnerani oqaluttuanngillat? Tassa isikkuat eqqaanartorujussuusimavoq Iunap imaattuanut uumasorsiaanut. Kisianni uku makku soorlu pisat taakku isaalu tamakkuat sissuingaarsimannginnamikku una aattariartorsuaq takoriaramikku tassa sapinngisamik tuaviinnarpiaq qimaaniarsimagami. Soorlu tamakkuat oqaluttuaannaanngillat. Immaqa qangatsiaq uumasorujunnik siornatigut nungoreernikuugaluarluni sukkut tamaani ataasiakkaani amiakkoqaluarsimanerpoq. Uangattaaq ilaanni taamannisimaliortarama. Tamakkua aatsaannguaq eqqartukkatit uumasut takuniarneqartarsimasut kisiannili uppernarsineqarsimanngitsut ilumut uumasuusimanersut eqqumiitsut. Saniatigut aamma soqutiginartarput. Immaqa uumasuunngikkaluartut kisiannili inuit upperisarsiornerani upperisapalaaqarnerannullu tunngatinneqarlutik takuniarneqartartut. Tamakkua qularnanngitsumik arlallit aamma illit ilisimassavatit. Tusaamasaqalaarpugami aamma taamaattut. Avani Niaqornaarsummi piniartorsuaq uagut taanna ateqarpoq. Ima Andreas Jeremiassen. Uutskimut taajorparput. Aallarluni, qajartorluni, tamaanga kitiminni pilluni. Qajartannguami takulersimavaa. Aavi angisoorsuaq sissami qassimasoq. Aavermik tikinneqajuittuugami assorsuaq pilerittassagami. Qeqertannguaq taassuma nuuppiannguata killingani qassimammat. Alannguaq tuinnguatigut nioriarluni. Tummagillugu naalinniaramiuk aqqunarlugu. Siloreerlugu alakkalersimavaa, taava. Tassunga qaqqavinnartunnguanut qaqilluni. Qineraluarami, qineraluarami. Sumininnguamilluunniit takusaqarsimannginnami. Tupigalugu nuuffissinnginnamiuk. Kalerrinnginnamiuk nammineq. Nammineerluni aqqartuummat. Imminerlu qajartorluni aallarsimagami. Tamaani qajartortulerluni anguniarluni. Aappilliutileriarluni. Tassa qujaamiinnarput tassa aaviussammat taanna. Pileriallaraagu ataaqqutileriallaramiuk. Arnaquassaakasik qilertilik. Mattaanngarmik nalussuataartunniaqarlualerpaa qajaq attungajakkuni, attungajakkuni. Tamaanga angassaq. Persikkunnaaraangat uallaraangami ingerlalersoq tikillugulu sumillu puissanani. Tassa arsaleriarluni qajartorluni takusarlugu. Naggataatigut kiisa qaannamulluunniit ikinissi sapiliulluni nangialerpoq. Qajartorsinnaajunnaavillunilu. Una nangiartarneq tusaamat nalunngitsorujussuuarput tamatta qanganili tusartaratsigit qaannat nangialertartut. Nangialernissamut imaat sianiutit allannguleqqaarnerat nassaarisarsimanerai qanoq innersut aamma ilaanni paaserusunnartaraluarput. Kisianni tassa nalunaqigami. Takorluugaaginnarnersulluunniit imaluunniit allamik sianiutilluunniit tungaatigut patsiseqartarsimanersut taakku tiinaluakka soorunami. Kisianni tassa eqqumigisarpakka taama nangialersut. Nunaqqaaniillutik allakkut piniarnissakkut sikukkut nunaqqaanilu sianiutiminnik malunnaateqanngilluinnartarmata. Aamma nakorsat angalasartut oqaluttuaffigisarlugit tamakkuli nangialernerminni iluaqutissannguaminni nakorsiartartut. Oqaloqatigisaraluarlugit sianiummikkut amigaateqarneranik paasisaqarneq ajoramik. Aamma tamakku iliuuseqarsimaneq. Kangaatsiaq pisimalerattavugut. Asimioqarfii arlaliugamik. Sisamaapput Kangaatsiap pigisai asimioqarfiit. Anginerit taakkua marluinnaapput imaat Iginniarfillu. Qeqertarsuatsiaat annertaalluni. Qeqertarsuatsiaallu innalillu akornanniippoq qeqertaq Akulliit. Taanna aamma asimioqarfiarannguugami. Tassaniikkami piniartoq inuusuttorsuaq taamanikkut assorsuaq pilleqqissoq. Nakuarujussuullunilu. Inussuaq assupilussuaq tatiginartoq. Aasiit kusanartumik inuunerissaarlunilu inuusoq. Taamaalluni uatsinniilluni unnuilluni. Oqaluttuusilerpaanga imaat. Oqaluttuutissallunga sukkulluunniinngooq oqaluttuariumaarakku. Aasamigooq angusartorsuulluni. Tikeqqamik nalaanni. Angusartorsuullunigooq, taamaallunigooq puisit ajornakusoortileramigit. Unikkunigooq tusaalissua qaannami ataani. Soorlu kasuttoruusaaraani. Makkulaartoq. Qaannanigooq taamaattoqanngilluinnarmat isumaliulissaarooq immaqaana aalisagannguulluunniit nillikarfigalunga. Imaat qaannani milluuteriarami katanni ajulersoq. Paatimininngooq qaannami ataa salikkaluaruniuk, sumininnguamillu peqassanani. Taamaalluni ullut ilaanni qajartorluni aataarsuaq takulersimavaa qeqertannguup eqqaani, qeqerteqartoruna angisuujunngitsunik eqqaa. Aataarsuaq nutsanngilluni nerisoq. Pallittorsimagamiuk. Nalunagugooq tassani aqqaamappat, aqqaamasinnarluni puippat. Tassa naalissallugu piorfissannguamut puisussaammat. Suligooq aqqaamasiga naammatserianngitsoq. Tingiinnarlunigooq kujammut. Tupigiummillarlugugooq kujammut aallarami. Ingerlammersorlunigooq puisarfik tikikkamiuk. Puisarfinnik taasarpiuk nalunngilatit ilaa qammaviit qeqertanut allanullu qaqqanullu soorlu tamarmi parsartitikkat qaannamminnik nalunngisat. Tikikkamiuk asulugooq alianaaqaluni. Qaammaaq silagikkallaaq. Qammaseramigooq. Qamillualeriarlunigooq aarimmigooq ilorfannguamigut. Puttunnialeriallarami. Arnaqquassaakasiigooq qilertilik. Niaqqukasinigooq illuttut assamminik imaalillugu patillugu. Nammineq tamakkuninnga upperisaqannginnami. Asseqaruttoramigooq. Kisianni oqarumanngilluinnarami kimut assiutikkini. Imagooq ittaannarmata. Nammineq tamakkuninnga upperisaqannginnami imaattarmatagooq oqaraluarunigooq. Puisikasiup takusama una assigeruttorami. Taava oqassammata. Taamusinnguup taanna takua. Arnaqquassaakasiit taamaattumik oqaatigimanngilluinnarami. Kisianni tupigaa ugguunakkut. Unaanigooq tigullugu unaarsikkamiuk. Naalingajakkaluarlugulugooq isumaliulerpoq. Usiuffagooq puisaanngitsunik isigisanut naalilluni aamma iluarpallaarneq ajorpoq. Kisunnerarlugugooq uloriasaaraluaramiuk. Suminnguaq nikissanngilaq. Unalugooq qaannami usuusaata killingajalluinnaatigut. Isumalioriarlunigooq una kasinna aallaasiga nartorsassasorinnera. Unaanigooq ilisinnarlugu aallaanni arriitsukujunnguamik amulerpaa. Poortaaninngaa pillugartilluariaraa taama ineqaraluanngilaq. Qamammersutsiaraluarlugulugooq aallaanni poortamik nikeriarlugu tamaanga kujammut aallarami. Utersiinngigaaramiugooq sumininnguanulluunniit eqqaaqqinngilaarluni anguniarniarami eqqissillugu. Qammavissanigooq tikillugu. Aattaanngooq unikkaluarpoq. Qammersileriannguarlunigooq iloqqannguatigut. Suli qanilluinnarpoq. Niaqqukasini illuttut patillugu qilerseruusalerluni. Aamma asserluinnaqqinnaanik. Allanillu amugaaluaqqarlunilu. Ullunngooq ilarsuat taamannak puisaasakasiup taassuma tatigigamiuk. Unittorlugooq saninnguatigullu nuilluni. Kiisagooq qatsulluinnaramiuk aammamigooq ammineq ajorsannguannginnami. Isumaliulerpoq kingullermi nuippat. Aallaasiga poortanni amunngilluinnarlugu taama qanitigisoq poortaga aqqusaalituinnarlugu seqqullassuara. Unaarsikkaannigooq nikissanngilaq. Aallaannigooq arriitsunnguamik aattaanngooq tungaanut saqqitileraluarpaa ineqaraluanngilaq. Nakataagunngooq kiisa. Tamangaannaq kamaalluinnaramiuk. Anguniarfissatsiarsuani asiutimmagu malersortuaannarluni. Qimaalluni aallarterami. Tamanna kulliikkuitaatigut nangersaakkiartorluni. Ingerlariarfissalluni puisinngooq soqutigiunnaarlugu. Paanngarami, paanngarami. Katakkunnarsigamiugooq unilluni. Qaannani ukkaasali unilluariartoq qanilluinnaq. Marloriarluni ungasittumut katanniarsimagaluaramiuk. Kisianni nuisoorutigisarlugu. Pingajussaanngooq isumaliulerpoq. Atasuinnarmi nangersaakkiartorlunga kullermik tikissunga taamannarujorujorujuk. Paanngaannavik. Aallarteramigooq. Ingerlavoq, ingerlavoq, ingerlavoq. Tassalugooq ualilluinnartoq. Nunaqarfitsinngooq kujataaniit ungasippallaarunnaalerlugulu. Allamut asseqanngivinnami. Qaannami usuusaata kinguninnguani. Suna ujararujorujussuaq imaanut tuttoq. Taamannarujugooq qapuallallunilu qangaliuttaqammunnguarsi. Taamaalilluariartoq tassanngagooq qalalinersuani allamut tusaanngilluinnaramiuk pingasoriarluni aja, aja, aja. Tassalugooq nuinnani. Ingerlagami, ingerlagami tikippoq. Kingornagullugooq qajartortaraluarami suminnguaq malussaateqarneq tamakkuninnga. Sunakasiugaluarnerpoq. Aallakaatitarpagut 1966-imi aallakaatitassiat Eqqumiitsut Nunarsuatta isertai. Aallakaatitani Hans Nielsen angalasarnilikkersaartinneqarpoq, aallakaatitassiortuulluni Ulrik Rosing. Tulliullu